ยอหัตถาวันตากราบนบ ต้านตี้เคารพคนฟังตังหลาย ญาติปี้น้องเปื้อนป้องสหาย สาระบรรยายมีหลายบ่น้อย สิริธรรมกำเมืองจ๋าริร่ำถ้อย ขอเจิญฟังกอยเต๊อะครับ อู้จวนม่วนใจ๋ บ่ได้ลี้ลับ สำเนียงเสียงอันล้านนา อนุรักษ์ไว้เรื่องของภาษา เจิญมวลประชาตกเหนือออกใต้ เฮามาปะกั๋นทุกวันหื้อได้เวลา 2 ทุ่มหั้นโมงเย็น เปิดวิทยุเฟซบุ๊กหื้อหันเนอ จี๋บานเย็นหน่อเน่า มีหลายเลิศรสบททวนกวนเก๋า จวนหื้อละเมาเอาใจ๋บ่น้อย ตังโลกตังธรรมลำนำจ๋าถ้อย มีหลายลีลาสาระ สิริธรรมกำเมืองเอิ้นจ๋าวาทะ สดับกั๋นได้เนอนาย อาตมาข้านั้นจักได้ขยาย ข้อ ความบรรยายหมดใสเป่งป้อย เจิญฟังเต๊อะตั๋วเจ้าบัวกับสร้อย บ่หื้อเสียอันเวลา ขอเจิญฟังไปก่อนแลนายเหย ขอยกมือ 10 นิ้วถวายความนอบน้อมต่อองค์พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้า ขอถวายความเคารพมายังพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ ครูบาอาจ๋ารย์เจ้าทุกต๋นทุกองค์ ขอเจริญปอนมายังพุทธศาสนิกชนคนดีทุกผู้ทุกท่าน ตี้ฟัง รายก๋านสิริธรรมกำเมือง โดยอาตมาภาพพระครูสิริธรรมบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดมิ่งเมืองมูล ต๋ำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ได้นำรายก๋านนะ มาปบมาปะศรัทธายามค่ำคืน นะ ก่อนเวลาหลับเวลานอน เฮาก็มาฟังธรรมะก่อนนอน เป๋นธรรมะแบบนะ กำเมืองนะ ธรรมะประยุกต์แบบกำเมือง เปื้อตี้ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ก็จะได้เอาไปกึ๊ดพิจารณา นะ แล้วก็ฟังแบบสบายใจ๋นะ ฟังก่อนหลับก่อนนอนนะ ฟังก่อนหลับก่อนนอน บ่หื้อมันเครียดนะ ปล่อยวางได้ก็เป๋นก๋านดีนะ เป๋นก๋านดี ฟังธรรมะวันละนิดจิตแจ่มใสเนาะ ฟังแล้วก็ หื้อได้เอาไปนำประยุกต์ใจ๊ปฏิบัติตวยนะ ก็ซ้ำจะได้ผลดี เพราะธรรมะนี้เป๋นพุทธศาสนสุภาษิตนะ หรืออู้สั้นๆ ก็ว่าพุทธภาษิตนะ ก็คือเป๋นกำ ภาษิตนี่ก็คือเป๋นกำ นะ กำสอนนะ พุทธะก็ของพระพุทธเจ้านะ หรือสุภาษิตนี่ก็คือ สุนี่ก็แปลว่าดีงาม ก็คือกำสอนอันดีงามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บ่ว่าจะเป๋นกำสั้นกำยาวเนาะ ก็ล้วนแต่เป๋น กำดีทั้งนั้นนะ พระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์นะ ทรงปรารถนาดีต่อเวไนยสัตว์ตังหลาย เพราะพระองค์ทรงเป๋นผู้มีพระมหากรุณาธิคุณลอ ปรารถนาดีต่อทุกคน สังเกตผ่อเต๊อะ กำสั่งกำสอนของพระพุทธเจ้านี่ บ่ได้เป๋นกำตี้ ฟังแล้วฮู้สึกนะ ฮู้สึกว่าบ่สบายอกบ่สบายใจ๋นะ ฟังแล้ว โอ้ เป๋นกำด่ากำแจ้งลอ บ่ใจ้นะ ล้วนแต่เป๋นกำปรารถนาดีทั้งนั้นนะ ทีนี้กำสอนล้วนแต่เป๋นกำดีนะ ถามว่าผู้ฟังนั้นนะ ได้ฟังแล้ว นะ ฟังแล้วเป๋นจาใด บางพ่องก็ฟังแล้วก็เอาไปพิจารณา แล้วก็ประยุกต์ใจ๊ในชีวิตประจ๋ำวัน ก็สามารถพัฒนาตั๋วเก่านะ หื้อเป๋นผู้นะ มีศีลมีธรรมเนาะ ปฏิบัติไปตวยนะ ก็ถือว่าได้ผลดีนะ ซึ่งก็กำสอนของพระพุทธเจ้าเป๋นยา เปรียบเหมือนเป๋นยา เป๋นธรรมโอสถนะ เป๋นยา ถ้าบางพ่องนะ ฟังแล้วก็เหมือนกับคนอ่านฉลากยา อ่านฉลากยาแต่บ่ได้กิ๋นเนาะ อ่านบ่ได้เข้าใจ๋ เข้าใจ๋อยู่ วิธีกิ๋นเนี่ยฮู้กะ กิ๋นเวลาใดก่อนอาหาร หลังอาหาร ก่อนนอน ฮู้หมด แต่ถ้าบ่ได้เอาปฏิบัติ มันก็ ยานั้นก็บ่ออกผลนะ บ่ได้แสดงผลอันใด เพราะยานั้นบ่ได้เข้าสู่ร่างกายนะ ก็เหมือนกับธรรมะ บ่ได้ซึมซับเข้าสู่ภาคการปฏิบัติ ก็บ่เป๋นประโยชน์อันใด แต่ถ้าบางคนนะ ทั้งอ่านฉลากยายังเข้าใจ๋ดี กิ๋นก็ถูกวิธีต๋ามตี้เปิ้นแนะนำนะ ถ้าเฮาเป๋นโรคภัยไข้เจ็บอันใด กิ๋นยาอันนั้นนะ มันก็จะจ้วยบรรเทาฮักษาอาก๋าร หื้อมันบางเบาทุเลาหายได้นะ หรือบางพ่องบ่เจ็บบ่ไข้ แต่ก็กิ๋นเปื้อเป๋นก๋านเสริมเนาะ เป๋นก๋านเสริมก๋ำลังจิตก๋ำลังใจ๋นะ อ่านแล้วก็กิ๋นตวย ปฏิบัติตวย มันก็จะเสริมหื้อนะ ก๋ำลังจิตก๋ำลังใจ๋ เป๋นผู้มีร่างกายและจิตใจ๋ตี้เข้มแข็ง สามารถต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ ได้ นี่ มันก็ อันเนี้ยก็คือคุณงามความดีเนาะ คุณของพระธรรมนะ คุณของพระธรรม เพราะฉะนั้น ก็ในค่ำคืนนี้ก็มาปบมาปะศรัทธาญาติโยมตังหลาย บ่ฮู้ว่าฟังคลื่นตังใดพ่องนะ ก็น่าจะเป๋นคลื่นของวัดบรรพตสถิตเนาะ วันนี้ คลื่นวัดบรรพตสถิต 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนาะ ปบกับอาตมาภาพเนาะ วันศุกร์นะ วันศุกร์เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม นะ 2 ถึง 3 ทุ่ม ถ้าเป๋นวันติ๊ดก็ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม ก็จะสลับกับท่านเสน่ห์กาหลงนะ ท่านเสน่ห์กาหลง หรือตุ๊ปิต้อม เปิ้นก็จะได้มาออกนะ กั๋นคนละชั่วโมงนะ เปื้อหื้อศรัทธาบ่ได้ง่อมได้เหงา และมีความหลากหลายฟังธรรมะ ถ้าจะฟังพระครูสิริ 2 ชั่วโมงก็จะก้ายกั๋นไปแหมเนาะ เอาวันละชั่วโมงเนี่ยก็ก๋ำลังดี ส่วนวันพูกแม่นเจ๊านั้นก็ใผลุกเจ๊าตี๋ 5 นะ ใผลุกเจ๊าตี๋ 5 ก็มาฟังรายก๋านธรรมะยามเจ๊าตวยกั๋นนะ ออกหลายคลื่นนะ วันพูกนี้ ตัง สวท. ลำปางเนาะ FM 97.0 นะ ก็ดีนะ วัดบรรพตก็ดี แล้วก็คลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาเนาะ ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ ผู้อำนวยการสถานีคลื่นสีขาวเปิ้นก็เมตต๋า ได้ก็นะ ลิงก์รายก๋านธรรมะยามเจ๊า โดย พระครูสิริธรรมบัณฑิต ไปสู่ศรัทธาตี้ฟังคลื่น ตี้เกาะคลื่นสีขาวแหมก้ำนึ่งนะ หลายตี้หลายตาง ก็ติดต๋ามฮับฟังกั๋นได้วันพูกตี๋ 5 ถึง 6 โมงเจ๊า ใผลุกบ่ตันก็ฟังตางเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้นะ อย่างเมื่อค่ำคืนนี้ก็เหมือนกั๋น ก็ฟังตางเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้นะ พานุวัฒน์ แสนคำ นะ พานุวัฒน์ แสนคำ ก็ติดต๋ามกั๋นได้ เดี๋ยวใต้รายก๋านก็โทรเข้ามาแล้วกั๋นเนาะ 064 949 5999 บางพ่องนี่จ๋ำเบอร์แม่นนะ สถานีบ่ดัง มีคนออกก็โทรมาหา โทรมาหา บางเตื้ออาตมาก็บ่ฮู้จะเยียะจาใด เนาะ ก็ต้องแจ้งย้อนมาหาสถานีเปิ้นแหมก้ำ เพราะบ่ได้คุมสถานีนะ เบอร์นี้ก็บ่ได้เป๋นเบอร์ของสถานีเนาะ แต่ศรัทธาเปิ้นก็ด้วยความกังวลใจ๋นะ หรือพ่องก็โทรผิดก็มี ได้ยินเสียงก็กึ๊ดว่าเป๋นเสียงพระครูสิริธรรมบัณฑิต อ้าว โทรเข้ามาก็มี ก็ตั้งใจ๋ฟัง ดีๆ เนาะ เวลาเฮาฟังธรรมะครูบาอาจ๋ารย์ต้านใดนะ จดไว้ก็ได้นะ เบอร์โทรแต่ละต๋นแต่ละองค์นะ หรือเมมไว้ก็ได้นะ เอาละ ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย ในค่ำคืนนี้ก็จะมาจ่ายยาด้วยธรรมะนะ นำเอาพุทธสุภาษิต นะ บทนึ่งมาเตื๋อนนะ สติมาบอกมากล่าวนะ มานำเสนอศรัทธาญาติโยมต้านผู้ฟังตังหลายนะ ว่าก๋านตี้เฮามีความฮู้ดีนะ อู้ดี แต่บ่ลงมือทำนี่ก็ มันก็บ่มีประโยชน์อันใดนะ หรือเป๋นผู้ฟังตี้ดี ฟังธรรมะธัมโมกั๋นมานี่นะ ครูบาอาจ๋ารย์คนใดเตสน์ม่วนบ่ม่วนนี่ฮู้หมดนะ ถามกำถามว่า ฟังแล้วเอามาปฏิบัติก่อ เออนะ ถ้าฟังครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นเตสน์ม่วนปานใดอะ แต่ถ้าเฮาบ่ได้นำมาปฏิบัติ มันก็บ่ได้ประโยชน์อันใด นะ มันก็สมกับพุทธภาษิตตี้พระพุทธเจ้าเปิ้นเกยตรัสในเรื่องอุบาสกจื้อว่าฉัตตปาณินะ ฉัตตปาณิอุบาสกนะ อันนี้ก็อาตมาในฐานะว่าเป๋นครูสอนบาลีตวย สอนบาลีสอนแปลนี่นะ ทีนี้พอมาแปลเรื่องนี้ เออ มันน่าสนใจ๋ดี ก็เลยเอามานำ นะ มาเล่าหื้อศรัทธาญาติโยมตังหลาย มานำเสนอหื้อศรัทธาญาติโยมตังหลายฟัง เพื่อว่ามันจะเป๋นประโยชน์นะ คือก็ มีกำบาลีนะ มันยาวปออะละ แต่ทีนี้ก็จะแปล หื้อศรัทธาฟังว่าพระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสพระคาถาบทนี้ มีกำแปลว่า ดอกไม้อันงามมีสีแต่บ่มีกลิ่น นะ มีดอกไม้มีสีงาม แต่บ่มีกลิ่นหอมอันใด ก็เปรียบเหมือนวาจาอันเป๋นสุภาษิตก็ นะ ก็เหมือนกั๋น นะ กำอู้ดี นะ กำสอนดี แต่บ่มีคนนำมาปฏิบัติ นะ กำอู้กำสอนดี แต่บ่เอามาปฏิบัติ มันก็บ่มีผลประโยชน์อันใด บ่มีผลแก่คนตี้บ่ทำ นะ ธรรมะดีปานใด นะ แต่ถ้าคนบ่เอาไปปฏิบัติก็บ่มีประโยชน์อันใด ส่วนดอกไม้งามมีสีแล้วก็มีกลิ่นหอมฉันใด วาจาอันเป๋นสุภาษิตก็เหมือนกั๋น นะ กำสอนของพระพุทธเจ้า อันเป๋นกำสอนดี ก็จะมีผลแก่ผู้ทำดี ผู้ปฏิบัติตาม นี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลายก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ จาใดพระพุทธเจ้า เถิงปรารภเหตุก๋ารณ์ นะ ปรารภเถิงพระ อู้เถิงพุทธสุภาษิตนี้ ปรารภเหตุก๋ารณ์อันใด นะ มันมีเรื่องมีราวจาใดเถิงพระพุทธเจ้าเถิงสอนเรื่องดอกไม้มีสี มีกลิ่น กับดอกไม้มีสีแต่บ่มีกลิ่น เรื่องนี้นี่ก็ม่วนอยู่นะ มีตี้มาตี้ไป เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล ในเมือง นะ สาวัตถี เนาะ ก็มีพระเจ้าแผ่นดินปกครองคือพระเจ้าปเสนทิโกศล มีอุบาสกอยู่คนนึ่ง จื้อว่าฉัตตปาณิอุบาสก นะ ฟังจื้ออุบาสกนี่ก็แสดงว่าคนหมั่นเข้าวัดเข้าวา นะ ใผหมั่นเข้าวัดเข้าวาเป๋นประจ๋ำเปิ้นก็ฮ้องอุบาสก นะ ถ้าเป๋นแม่ญิงก็ฮ้องอุบาสิกา นะ ท่านผู้นี้ก็เป๋นคนตี้บ่ธรรมดานะ เป๋นพระอริยบุคคลเหรอ นะ เป๋นพระอริยบุคคลจั้นอนาคามี เป๋นผู้ทรงจ๋ำพระไตรปิฎก นะ กำสอนของพระพุทธเจ้า บ่ว่าจะเป๋นพระวินัย พระสูตร พระอภิธรรม จ๋ำได้แม่นยำ กู้กู้เจ๊าเปิ้นนี่ก็จะฮักษาอุโบสถศีล นะ แล้วก็เดินตางไปเข้าเฝ้าฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเป๋นประจ๋ำ วันนึ่ง นะ ในขณะตี้ฉัตตปาณิอุบาสกเปิ้นก่ำลังนั่งฟัง นะ เตศน์ธรรม ฟังพระพุทธเจ้าเตศน์อย่างสงบอยู่ นะ อยู่ใก้ นั่งใก้พระพุทธเจ้าอยู่หั้น ทีนี้ก็ พระเจ้าปเสนทิโกศล นะ เปิ้นก็ได้เสด็จ นะ ไปฟังธรรม ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเหมือนกั๋น ในขณะตี้เปิ้นเสด็จไปนั้น ฉัตตปาณิอุบาสกหันพระราชา หันพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จมา เปิ้นก็ลังเลกึ๊ดแล้วกึ๊ดแหมนะ ตอนแรกนะ เอ๊ะ จะลุกฮับดี บ่ลุกต้อนฮับดีฮะ เปิ้นก็เลยตัดสินใจ๋ว่า เฮานั่งเฉยๆ นะ บ่ลุกขึ้นต้อนฮับ นะ บ่ได้ลุกขึ้นต้อนฮับ เอ๊ะ ถามว่า เนี่ย จาใดเถิงเป๋นจาอั้น นะ โอ้ พระเจ้าแผ่นดินมา ปกติ นะ เฮาต้านตังหลายเนาะ เออ คนมี เปิ้นมีบรรดาศักดิ์สูง นะ ปกติเฮาหันเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมาเนี่ยต้องรีบ นะ แสดงก๋านต้อนฮับลุกขึ้นฮับละ ทีนี้ ก็ว่า เอ๊ะ จะใดอะ ฉัตตปาณิอุบาสกเนี่ยเป๋นคนบ้านธรรมดาธรรมดา จะใดว่าเถิงกล้าขัดโบราณราชประเพณี แต๊ๆ แล้วนี่ก็ ฉัตตปาณิอุบาสกนี่เปิ้นเป๋นบัณฑิตโล เป๋นคนฉลาด เปิ้นก็กึ๊ดอยู่ในใจ๋แล้วว่า เออ ต๋อนนี้นี่เฮาก่ำลังนั่งอยู่ต่อหน้า นะ พระพุทธเจ้า ถือว่าเป๋น ถ้าจะเทียบพระราชานี่ก็ถือว่าเป๋นพระราชาตี้เลิศ ยิ่งใหญ่กว่าพระราชาทุกๆ พระองค์ในโลกนี้ นะ พระพุทธเจ้าเฮานี่นะ ถือว่าเป๋นผู้เลิศกว่า เพราะอะหยังเปิ้นเถิงกึ๊ดจาอั้น ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แม้แต่พระราชาเนาะ บ่ว่าตี้ไหนก็ต๋าม ถ้านับถือพระพุทธศาสนา เปิ้นจะฮู้ธรรมเนียมประเพณีดี พระราชานี่ยังจะต้องนะ กราบพระพุทธเจ้า กราบพระสาวกของพระพุทธเจ้า นะ แสดงความเคารพ เพราะพระราชาเปิ้นก็ นะ ทรงไว้ซึ่ง นะ เป๋น นะ ถือว่าเป๋นผู้ นะ ถือว่าเป๋นอุบาสกอะ นะ เป๋นพระราชาผู้เป๋นอุบาสก เปิ้นก็ นะ ทราบดีว่ามีศีล นะ น้อยกว่าพระพุทธเจ้า พระสาวกของพระพุทธเจ้า ก็ยังต้องกราบต้องไหว้ นะ เพราะฉะนั้นน่ะ ฉัตตปาณิอุบาสกเปิ้นก็เลยกึ๊ดว่า เออ ก๋านตี้เฮา ถ้าสมมุติเฮาลุกขึ้นฮับพระราชาเนี่ยนะ ก็เท่ากับว่าเฮาเนี่ยนะ บ่ได้แสดงความเคารพยำเกรงต่อพระพุทธเจ้า สังเกตนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เวลามานับว่าเป๋นพระพุทธเจ้านะ ถ้าสมมุติว่าพระราชาเปิ้นนั่งอยู่ตี้ใดอะ นั่งอยู่ตี้ใดก็ต๋าม แล้วมีใผคนใดคนนึ่งตี้มี บรรดาศักดิ์นะ มียศตี้บ่ใจ้เป๋นพระราชาเดินมาเนี่ย ถามว่าคนในตี้หั้นทั้งหมด จะต้องลุกขึ้นยืนฮับคนตี้ก่ำลังเตียวมาก่อ กำตอบก็คือ บ่ บ่เยียะ นะ เปิ้นจะบ่ทำกั๋น เพราะหยัง เพราะเปิ้นหื้อความเคารพเกรงใจ๋ต่อพระราชา เพราะพระราชาถือว่าเป๋น ผู้ นะ ตี้ยิ่งใหญ่สูงสุดละ เนาะ ถ้าลุกขึ้นฮับมาใดก็แสดงว่าบ่แสดงความเคารพยำเกรงนับถือ นะ บ่หื้อเกียรติพระราชาตี้เปิ้นนั่งอยู่ อันนี้ก็เหมือนกั๋น ศรัทธาญาติโยมตังหลาย พระพุทธเจ้านี่ถือว่าเป๋น นะ บุคคลผู้สูงสุด ผู้เลิศละ เนาะ เพราะฉะนั้นนายฉัตตปาณิอุบาสกเปิ้นก็ว่าเปิ้นกึ๊ดถูกละ เปิ้นจะบ่ลุกขึ้นต้อนฮับพระราชาตี้ก่ำลังเดินมา นี่ เนี่ย อันนี้เปิ้นเป๋นความละเอียดอ่อนนะ เป๋นความละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นนะ เปิ้นก็เลยบ่ลุกขึ้นฮับ แต่แน่นอนว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เปิ้นเป๋นปุถุชนเนาะ เปิ้นก็มีถือมานะ นะ ทิฐิความเป๋นพระราชาอยู่ พอเปิ้นเตียวไปหั้น เปิ้นหันนายฉัตตปาณิอุบาสกดึงบ่ลุกขึ้นฮับตันที เปิ้นก็เลย ติดอกติดใจ๋อยู่ นะ ติดอกติดใจ๋ แต่ นะ แต่ก็บ่ว่า บ่ปาก นะ เก็บหม่ำมึกไว้ในใจ๋หั้น ทีนี้ก็ นะ ด้วยความกึ๊ดของพระเจ้าปเสนทิโกศล หรือว่าอาก๋ารกิริยาของเปิ้นเนี่ย พระพุทธเจ้าเปิ้นก็ฮู้วาระจิต นะ ฮู้ว่า โอ้ อัน พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย นะ แสดงความในใจ๋ตี้บ่ค่อยปอใจ๋เต้าใด นะ ก๋านตี้ฉัตตปาณิอุบาสกบ่ลุกขึ้นฮับ ทีนี้พระองค์ก็เลยจะ มีส่วนร่วมในก๋านคลี่คลายสถานก๋ารณ์เนาะ เออ พระองค์ก็เลยตรัสสรรเสริญ นะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสสรรเสริญคุณงามความดีของฉัตตปาณิอุบาสก ต่อหน้าพระราชา ต่อหน้าพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า เนี่ย ดูก่อนมหาบพิตร นายฉัตตปาณิอุบาสกนี่นะ เป๋นบัณฑิตเน่อ เป๋นคนเก่ง คนฉลาด เป๋นคนมีธรรม นะ เป๋นคนจ๋ำพระไตรปิฎก นะ เป๋นคนฉลาด ฮู้ว่าอะหยังเป๋นประโยชน์และบ่เป๋นประโยชน์ อะหยังเป๋นคุณและอะหยังเป๋นโต้ษ นะ เมื่อพระราชาได้ยินกำของพระพุทธเจ้าจาอั้น ก็ฮู้สึกว่าผ่อนคลายนะ ฮู้สึกว่าผ่อนคลายจากความโขดความมิ่งในใจ๋ลง ทีนี้เหตุก๋ารณ์วันนั้นก็ผ่านป๊นไปนะ ต่างคนต่างปิ๊ก พระราชาก็ปิ๊กวัง นายฉัตตปาณิก็ปิ๊กบ้าน ทีนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลเปิ้นก็อยู่บน ปราสาทเนาะ ปราสาทราชวังของเปิ้น นายฉัตตปาณิอุบาสกก็มาเตียวมาตี้พระลานหลวงนะ มาในเขตพระราชฐานเขตวัง ทีนี้ก็ ก๋านเดินไปก็ก๋างจ้องนะ ก๋างจ้อง ใส่รองเท้าเตียว มาตี้พระลานหลวง เสร็จแล้วก็พระเจ้าปเสนทิหันใส่ ก็เลยใจ๊คน นะ ใจ๊คนใจ๊ไปฮ้องมา พอคนใจ๊ไปบอก นายฉัตตปาณิก็ นะ รีบเก็บจ้อง ถอดรองเท้าเตียวมาหาพระเจ้าปเสนทิโกศล ทีนี้ก็ พระเจ้าปเสนทิเปิ้นก็แปลกอกแปลกใจ๋ ก็เลยถามว่า เฮ้อ อุบาสก จาใดว่าวันนี้ต้านเถิงยอม นะ ยอมเก็บจ้อง นะ หุบจ้อง แล้วก็ นะ ถอดรองเท้าเตียวมาหาเฮาด้วยความเคารพ มากราบมาไหว้ ต่อหน้าเฮาอย่างเคารพอย่างงามเอียดน่ะเนาะ ไหว้อย่างงาม แล้วจาใดตี้วันนั้นเนี่ย ต่อหน้าพระพุทธเจ้า ต้านตึงบ่ไหว้บ่สาเฮา บ่ลุกขึ้นฮับเฮาเลย ยังติดอกติดใจ๋อยู่นะ นายฉัตตปาณิก็เลยกราบทูลอย่างตรงไปตรงมาว่า โอ้ อัน ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้า นี่เนาะ วันก่อนนั้น ข้าพระองค์นั่งอยู่เบื้องหน้าต่อหน้าพระราชาผู้เลิศ ก็คือต่อหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ เป็นพระราชาผู้เลิศกว่าใผทั้งหมด ถ้าข้าพระองค์นั้น ได้ลุกขึ้นต้อนฮับ นะ พระเจ้าปเสนทิโกศลแล้ว ก็ได้จื้อว่าเป๋นคนตี้บ่เคารพนับถือในพระศาสดานะ บ่เคารพในพระพุทธเจ้าเน่อ พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ฟังจาอั้นก็เข้าใจ๋ตันที แล้วก็ชื่นชมในความตรง ต่อธรรม นะ ของอุบาสกคนนี้ ทีนี้ก็ด้วยความตี้ว่าฉัตตปาณิอุบาสกนี่เป๋นคนมีความฮู้ลึกซึ้ง ท่องจ๋ำพระไตรปิฎกได้ กำสอนของพระพุทธเจ้าได้ พระเจ้าปเสนทิก็เลย นะ จวนว่า โอ้ อุบาสก อันต้าน ถือว่าเป๋นคนฉลาดปราดเปรื่องจาอี้เนี่ย ขอได้แสดงธรรมสอนธรรมแก่หมู่นางสนมกำนัลในวังของเฮาเต๊อะ นะ ขอหื้อเป๋นอาจ๋ารย์ ทีนี้ก็นายฉัตตปาณิอุบาสกก็เลยปฏิเสธไปนะ บ่ได้ตอบรับ ขอ ปฏิเสธอย่างความนอบน้อมต่อพระราชาว่า ขอเดชะ ข้าพระองค์นี้บ่สามารถจะทำจาอั้นได้ บ่สามารถจะเป๋นครูสอนนางสนมกำนัลของพระองค์ได้ เพราะเหตุว่าในพระราชมณเฑียร ก็คือในวังเนี่ย เป๋นสถานตี้มีโทษมาก ถ้าคนใดทำดีหรือทำบ่ดี บ่ ทำดีแต่บ่ถูกใจ๋ ก็อาจจะเป๋นภัยแก่ตั๋วได้ ข้าพระองค์เป๋นคฤหัสถ์ เป๋นคนต่ำต้อย เป๋นคนธรรมดา บ่สมควร ขอพระพุทธเจ้าได้โปรดนิมนต์ นะ นิมนต์พระพุทธเจ้า หรือพระสาวกของพระพุทธเจ้า มาเตสน์เตสนาธรรมหื้อนางสนมกำนัลแตนเต๊อะ นี่ พระราชาก็หันดีหันงามตวยนะ ก็เลยเข้าไปหาพระพุทธเจ้า กราบทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าว่า โอ้ ขอพระองค์ได้เสด็จเข้าวังนะ เสด็จไปวังโยม ไปเตสน์สอนนางสนมกำนัลทุกวันได้ก่อ พระพุทธเจ้าก็บอกว่า โอ้ ธรรมดาพระพุทธเจ้านี่จะบ่ไปตี้นิมนต์ซ้ำนะ หลายๆ วัน นะ ก็ต้องไปโผด ไป นะ เวไนยสัตว์หมู่อื่นพ่อง เอาจาอี้ละกั๋น นะ เอาจาอี้ละกั๋น เดี๋ยวเฮาส่งอานนท์ ผู้เป๋นอุปัฏฐากของเฮา ไปเตสน์ธรรม นะ แตนละกั๋น นี่ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตี้จริงเรื่องนี้เนี่ย นะ มันก็มาอยู่จุดตรงนี้แหละ นะ แต่ตะกี้นี่เป๋นก๋านเล่าตี้มาตี้ไปอะนะ ว่าจาใดเนี่ยมาเถิงในวังได้ ทีนี้ก็พระพุทธเจ้าก็เลยรับสั่งหื้อพระอานนท์เป๋นพุทธอุปัฏฐาก พร้อมตังภิกษุตังหลายไปฮับบาตรในวัง แล้วก็มอบหน้าตี้หื้อเป๋นพระอาจ๋ารย์ เตสน์ธรรมสอนหื้อกับนางมัลลิกาเทวี และนางวาสภขัตติยา นะ ซึ่งก็ นะ พระเทวีของพระเจ้าปเสนทิเปิ้นมีสองคน นะ คือนางมัลลิกากับนางวาสภขัตติยาเนี่ย สองคนนี่งามนะ เป๋นคนงาม แต่บุคลิกนะ อาจจะเหมือน บ่เหมือนกั๋นนะ เป๋นคนงามเหมือนกั๋น แต่บุคลิกนิสัยใจ๋คอบ่เหมือนกั๋น ทีนี้ก็พระอานนท์เปิ้นก็ไปนะ ไปเตสน์ไปสอนธรรมนะ ปรากฏว่าในสองคนเนี่ย นางมัลลิกาเทวีก็ตั้งอกตั้งใจ๋ศึกษาธรรม แล้วก็เอาไปปฏิบัติ ก็เกิดความสงบร่มเย็นได้ นะ แล้วก็เวลาพระอานนท์เปิ้นสอนอันใดก็ฟังตวย แล้วก็สามารถท่องจ๋ำตวยได้ นะ ปฏิบัติต๋ามตวยแหม ก็ได้ผลดี แต่ว่านางวาสภขัตติยาเนี่ย นะ ก็ก๋ายเป๋นว่าบ่ตั้งอกตั้งใจ๋ฟัง นะ ใจ๋ลอยอะ เปิ้นสอนอะหยังก็กึ๊ดเถิงอดีตเรื่องราวต่างๆ ผ่านมาแล้ว หรือจินตนาก๋ารเถิงอนาคต กองหากังวลหาเรื่องอื่น บ่ได้ตั้งใจ๋เฮียน บ่ได้ตั้งใจ๋ฟัง บ่ได้ตั้งใจ๋ท่องจ๋ำอันใด แล้วก็บ่ได้แสดงความเคารพต่อพระธรรมกำสอน นะ ก็เลยบ่ได้อะหยังอะ นะ บ่ได้ธรรมะตี้เอาไปปฏิบัติอะหยังเลย ทีนี้ก็เมื่อปิ๊กวัด พระพุทธเจ้า นะ เปิ้นก็ถามด้วยความห่วงใย ก๋าลเวลาผ่านไปเมิน เปิ้นก็เลยถาม อานนท์ เธอเข้าไปสอนธรรม แก่พระเทวีในวังเป๋นจาใดพ่อง นะ เป๋นจาใดพ่อง พระอานนท์ก็เลยบอกว่า มีคนศึกษาธรรมตวยสองคน ก็คือพระนางมัลลิกาเทวีกับนางวาสภขัตติยา นะ นางวาสภขัตติยานี่ก็เป๋นญาติของพระพุทธเจ้าเหมือนกั๋นนะ ก็เลยอู้เรื่องราวหื้อฟังนะ ว่านางมัลลิกานี่ดีก่ะ ตั้งใจ๋ฟัง ตั้งใจ๋จ๋ำ ตั้งใจ๋ปฏิบัติ นะ ดี ก็ นะ ได้ผลดี มี นะ จิตใจ๋สงบ นะ ร่มเย็นดี ส่วนนางวาสภขัตติยาก็อย่างว่านะ บ่ได้ตั้งใจ๋ฟัง สุดท้ายก็บ่ได้ประโยชน์อันใด นะ บ่ได้ประโยชน์อันใด ทีนี้พระพุทธเจ้าเปิ้นก็เลย นะ เอาพระคาถา นะ ตี้อาตมาได้ยกเป๋นเบื้องต้นตะกี้น่ะ ซึ่งก็เปิ้นก็เลยเปรียบเทียบว่าธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็เปรียบเหมือนดอกไม้ตี้มีสีสัน นะ ธรรมะของพระพุทธเจ้าตี้ตรัสไว้ดีแล้ว เป๋นดอกไม้ตี้มีสีสันสวยงาม แต่ถ้าหากว่าคนเฮียน นะ คนเฮียนเอานี่บ่ได้น้อมนำไป ปฏิบัติ นะ มันก็เหมือนกับดอกไม้ตี้งามแต่บ่มีกลิ่น นะ บ่มีกลิ่น บ่มีวันตี้จะส่งกลิ่นหอม นะ หื้อกับคนอื่นใดเลย นะ ส่วนคนใดตี้ตั้งอกตั้งใจ๋ฟังธรรม ศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรม นะ ก็เหมือนกับดอกไม้ตี้มีสีและก็มีกลิ่น นะ มีสีและก็มีกลิ่น นี่ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย เฮาก็ลองนึกภาพผ่อเนาะ ว่าใน คัมภีร์นะ เปิ้นก็อธิบายไว้ว่า ดอกไม้บางประเภทนี่นะ เช่น ดอกอะหยังเดีย ดอกหงอนไก่ ดอกกรรณิการ์ ดอกชัยพฤกษ์เนี่ย บรรดาดอกไม้เหล่านี้นี่ สีสันของมันนี่งามนะ งาม สีแดงก็มี สีเหลืองก็มี นะ งามสะดุดต๋า นะ มาแต่ไก๋ แต่ถ้าเฮาไปผ่อใก้ๆ ไปดมจาใดมันก็บ่มีกลิ่นนะ ไปดมจาใดก็บ่มีกลิ่นนะ คนเอาไปเหน็บก็บ่ได้กลิ่นอันใดนะ อันนี้นี่ก็ เปรียบเหมือนกับคนตี้ฟังธรรมแต่บ่ได้เอาไปปฏิบัตินะ ฟังธรรมแต่บ่ได้ปฏิบัติ บางคนฟังดี จ๋ำดี แต่ก็บ่ได้เอาไปปฏิบัติธรรม มันก็บ่เกิดนะ ผลอันใด ก็เหมือนกับดอกไม้ตี้ สีงาม แต่บ่มีกลิ่น นะ นั่นหมายความว่าธรรมะเนี่ยนะ เปิ้นมีดีอยู่ในตั๋ว ธรรมะของพระพุทธเจ้ามีดีมีประโยชน์อยู่ในตั๋วนะ แต่บ่มีประโยชน์สำหรับคนบ่เอาไปปฏิบัติต๋ามนะ ในตางตรงกั๋นข้าม มันก็มีดอกไม้บางประเภทนะ เช่น ดอกอะหยัง จ๋ำปา จ๋ำปี๋นะ ดอกมะลินะ ตี้มีสีงาม มีสีขาวงามนะ และก็เวลาลมปั๊ดมาก็กลิ่นก็ไปต๋ามนะ กระแส ลมนะ ดอกงามกลิ่นก็งามเนาะ คนเอาไปเหน็บนะ เอาไปใส่นะ ไปไว้นะ ใก้ตั๋ว ก็มีกลิ่นติดเนื้อติดตั๋วไปตวยนะ ยะหื้อหอมตลบอบอวลดีนะ จื้นอกจื้นใจ๋ ก็เปรียบเหมือนกับคนตี้ เอาธรรมะของพระพุทธเจ้า ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพ แล้วก็นะ นำไปปฏิบัติต๋าม นำไปจ๋ำ และก็ปฏิบัติต๋ามนะ อันนี้ก็จะได้ประโยชน์เนาะ จะได้ประโยชน์อันเกิดจากก๋านเอาธรรมะมาปฏิบัติต๋าม นะ นี่ เปรียบเหมือนดอกไม้ตี้มีทั้งสีแล้วก็มีกลิ่นตวยนะ มีกลิ่นตวย ถ้าถามว่าใผคือตั๋วอย่างของดอกไม้ตี้บ่มีกลิ่นนะ มีสีแต่บ่มีกลิ่นนะ นางพระเทวีทั้งสองตี้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า นะ ฟังธรรมจากพระอานนท์ คำตอบก็คือ เปรียบเหมือนดอกไม้มีสีแต่บ่มีกลิ่น ก็คือนางวาสภขัตติยาเนาะ เป๋นคนงาม แล้วก็ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ธรรมเปิ้นก็จัดดีอะนะ กำสอนดีทุกอย่าง พระอานนท์ก็สอน ตั้งอกตั้งใจ๋สอนดี แต่ว่าบ่ยอมนำธรรมนะ ไปปฏิบัติต๋าม เอาไปพิจารณาต๋าม ก็เลยเหมือนกับดอกไม้ตี้มีสีงาม แต่บ่มีกลิ่นนะ บ่เป๋นประโยชน์ต่อผู้บ่ปฏิบัติต๋าม ส่วนดอกไม้ตี้มีสี งาม แล้วก็มีกลิ่นหอมนั้น เปรียบเหมือนใผ ก็เปรียบเหมือนกับนางมัลลิกาเทวีนะ มัลลิกาเทวีนี้ ตั๋วก็งาม จิตใจ๋ก็งาม แล้วยิ่งได้ฟังธรรมนะ อันดีอันงามจากนะ พระอานนท์ เป๋นธรรมะกำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เอาไปปฏิบัติต๋าม นะ ก็สามารถท่องจ๋ำได้ ปฏิบัติได้ด้วยความเคารพนะ ก็เปรียบเหมือนกับดอกไม้ตี้นะ มีสีนะ สวยงาม แล้วก็มีกลิ่นหอมนะ มีกลิ่นหอมฟุ้งตลบอบอวลไปนะ อย่างนี้ กำว่าวาจาอันเป๋นสุภาษิตนี่หมายเถิงอะหยัง ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็หมายเถิงพระพุทธเจ้านะ กำสอนของพระพุทธเจ้า หรือพระไตรปิฎกนั่นเองนะ พระไตรปิฎกก็ประกอบด้วยพระสูตร พระวินัย พระอภิธรรม กำสอนของพระพุทธเจ้า มีความงามทั้งนั้นเลยนะ กำสอนของพระพุทธเจ้า บ่ว่าจะเป๋นธรรมะ แบบสั้น แบบก๋าง แบบยาว แบบลึกซึ้ง มีความงามในเบื้องต้น ท่ามกลาง แล้วก็ที่สุดนะ เหมือนกับดอกไม้ตี้มีความงามนะ มีความงาม มีรูปทรงดี แต่ว่ากลิ่นของ กลิ่นหอมของพระธรรมนั้น เปิ้นว่าเปรียบได้อย่างสามกลิ่นด้วยกั๋น มีอยู่สามกลิ่นนะ กลิ่นของธรรมะเนี่ยนะ หนึ่ง เปิ้นฮ้องว่าสุตคันโธ กลิ่นตี้เกิดจากก๋านตั้งใจ๋ฟังดีนะ กลิ่นอันเกิดจากก๋านตั้งใจ๋ฟังธรรมดี สอง ธารณคันโธ กลิ่นตี้เกิดจากก๋านจ๋ำนะ ก๋านจ๋ำหลักธรรมเอาไว้เตื๋อนสติได้นะ ธารณะแปลว่าทรงไว้หรือจ๋ำนะ กลิ่นอันเกิดจากก๋านทรงจ๋ำธรรม สาม ปฏิปัตติคันโธ กลิ่นอันเกิดจากก๋านลงมือปฏิบัตินะ กลิ่นอันเกิดจากก๋านลงมือปฏิบัติศีล สมาธิ และปัญญา หากศรัทธาญาติโยมเฮียนฮู้ธรรมะนะ จ๋ำได้แม่นยำท่องนะ หรือท่องได้นะ แต่บ่ได้เอาไปปฏิบัติธรรมนะ บ่ได้เอาไปปฏิบัติละเว้นชั่วประพฤติดี ทำจิตใจ๋หื้อผ่องใสก้า บ่เอาไปกวาดนะ ใจ๋ตั๋วเก่าหื้อมันสะอาดก้า ก็จื้อว่าเป๋นอผลา ก็คือมันมีผลอันใดอะ นะ ได้ธรรมะจัดดีอะ จากพระพุทธเจ้ามานะ เหมือนกับคนตี้ได้ยานะ แต่อ่านหมดอะ อ่านฉลากแต่บ่กิ๋นยานะ มันก็บ่หายนะ อันนี้ก็เหมือนกั๋นนะ เหมือนกับได้ดอกไม้มีสีงาม แต่ บ่มีกลิ่น ก็คือเฮาเอามาปฏิบัตินะ มันก็บ่เกิดประโยชน์อันใด เหมือนคนหิวข้าว แต่บ่เอามากิ๋นน่ะ ได้ก็อ่านอยู่หั้นน่ะ อ่านเมนูนั่นน่ะ อ่านจ๋นจ๋ำได้ว่า เออ มันมีส่วนผสมหยังพ่อง อ่านอย่างเดียว แต่บ่เอาตักเข้าปากกิ๋น มันก็บ่สามารถจะปาหื้อต๊องมันอิ่มได้เนาะ นี่ ศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนตังหลายนะ อันเนี้ยธรรมะของพระพุทธเจ้านะ ตี้เฮาฟังกั๋นตึงวันตึงวันนี่ บ่ว่าจะครูบาอาจ๋ารย์ต๋นใดเปิ้นนะ นำมานะ ถ่ายทอดมาเผยแผ่นะ บ่ว่าจะเป๋นธรรมเมืองนะ ธรรม เตสน์ทำนองต่างๆ นะ เฮาฟังแล้วนะ มันอยู่ตี้ว่าเฮาฟังแล้วจ๋ำได้ก้า แล้วเอาไปประยุกต์ใจ๊ก่อ ถ้าฟังแล้วเอาเปื้อความม่วนความงันบ่ดาย มันก็เปรียบเหมือนกับเฮานะ ได้ดอกไม้ตี้มีสีอย่างเดียว แต่บ่มีกลิ่น เฮาเอามาปฏิบัติเองอะนะ แต่ถ้าเฮาฟังธรรมะของครูบาอาจ๋ารย์นะ ตึงชั่วโมงเนี่ย เก็บได้สักข้อสองข้อสักหน้อยนะ เอาไปปฏิบัตินะ ตวยนะ พัฒนาใจ๋เฮาตวยนะ ป่อยใจ๋มัน ป่อยใจ๋วางพ่องเนาะ บ่ยึดบ่ถือนะ ความโลภ ความโขด ความหลงก้า มันแวบขึ้นมาในจิตในใจ๋เฮา เออ ตั๊กได้ ฮู้ได้นะ เออ พระพุทธเจ้าเปิ้นสอนเนาะ นะ ความโลภ ความโขด ความหลงนะ มันเข้ามาในจิตในใจ๋ มันเป๋นกิเลสตั๋วนึ่ง นะ ฮู้แล้วก็หื้อปล่อยเด้อนะ มันอย่าไปแบกไว้นะ แบกไว้มันก็จะปาใจ๋เฮามาตุ๊กข์ นี่ ฟังแล้วทำด้วยนะ ปฏิบัติต๋าม บางเตื้อบางทีอาจจะใจ๊เวลาอยู่นะ ธรรมะบางตั๋วนี่นะ ใจ๊เวลานะ แน่นอนนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นะ ก็จื้อว่าเฮานั้นเป๋นผู้นะ ฝึกต๋นนะ ทันโต เสฏโฐ มนุสเสสุ นะ ในบรรดาบุคคลผู้นะ ฝึกต๋นดีแล้ว ถือว่าเป๋นผู้ประเสริฐเนาะ ก็เพราะฉะนั้นในชีวิตประจ๋ำวันเฮาต้านตังหลายก็สามารถประยุกต์ใจ๊ได้ นะ นึ่ง ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮาก็พูดจริงทำจริงแน่นะ ในก๋านทำงาน ก๋านครองเฮือน ก๋านอยู่ตวยกั๋น ถ้าเฮาตกลงหรือสัญญากับใผไว้แล้วนะ เฮาก็ทำนะ ทำหื้อได้นะ ทำหื้อได้ จ้วยเหลือกั๋นเนาะ จะไปเกี่ยงไปไอ้นี่กั๋นนะ ไปนิ่งกั๋นนะ มีความขยันหมั่นเพียร จ้วยกั๋นหา จ้วยกั๋นทำ มีความซื่อสัตย์ต่อกั๋นนะ ก็จะทำหื้อนะ เฮากับคนรอบข้างนะ หรือกู้ครองกู้ชีวิตก็ดี นะ ก็จะเกิดนะ ความสมัครสมานสามัคคีนะ เกิดความสมัครสมานสามัคคีนะ ฮักกั๋นแป๋งกั๋นอย่างเอี้ย อันตี้สองก็เปลี่ยนความฮู้เป๋นความฮักนะ เปลี่ยนความฮู้เป๋นความฮัก ศรัทธาญาติโยมบางคนเนี่ยเข้าวัดฟังธรรมมาหลายสิบปี๋ สวดมนต์ยาวได้หลายบท แผ่เมตต๋าก็ได้ อะหยังก็ได้ แต่อย่าเพียงแต่ว่าสวดแล้วเอาไปข่มคนอื่นนะ พอเดินออกจากวัดแล้วก็ โอ้ นะ ข่มคนอื่น นะ ก็เปรียบเหมือนกับว่า เออ มีดอกไม้มีสีแต่บ่มีกลิ่นนะ สวดได้หยังได้แต่บ่ได้เอาไปประยุกต์นะ มันก็บ่มีผลเนาะ บ่มีผลอันใด อันตี้สามก็คือสอนลูกหลานด้วยก๋านทำหื้อดู ทำหื้อดู อยู่หื้อเห็น เย็นได้สัมผัส เนาะ บางพ่องก็อยากหื้อลูกหลานเป๋นคนดี มีศีลธรรมนะ เป๋นคนเก่งกา เป๋นคนขยันหมั่นเพียรกา เจื้อฟังกำสอนกา ถ้าเฮาเมาแต่นะ บอกนะ เมาแต่บอกแต่สอน มันก็บ่เกิดประโยชน์อันใด แต่ถ้าเฮาทำหื้อหันนะ เฮานั่นแหละต้องปฏิบัติเป๋นแบบอย่างตี้ดี เป๋นบุคคลต้นแบบ ทำหื้อเขาได้หันก่อน ก๋านทำดีหื้อลูกนะ ได้หันนะ เปิ้นว่าปฏิบัติดีมีค่ามากกว่าคำสอนเนาะ เออ นะ เป๋นตัวอย่างตี้ดีมีค่ามากกว่าคำสอน นี่ ศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย กำอู้นะ ร้อยหมื่นกำกา แสนกำกา ก็ไร้ค่าถ้าเฮาบ่มีก๋านทำนะ บ่มีก๋านทำต๋าม ถ้าเฮาทำนะ เป๋นดอกไม้ ทั้งงดงามแล้วก็มีกลิ่นนี่ อันนี้ถือว่าเป๋นดอกไม้ตี้สมบูรณ์ตี้สุดเนาะ เอาละ ก็ได้อู้ได้จ๋ามานะ ปอสมควรแก่เวลา เปิดไมค์แล้วกำนี้นะ 064 949 59 99 นะ รายก๋านสิริธรรมกำเมืองนะ ก็วันตี้ 26 นะ เดือนกรกฎาคมนะ ก็ศรัทธาคงจะได้ยินนะ ครูบาอาจ๋ารย์หลายต้านหลายองค์ได้ประชาสัมพันธ์เนาะ นะ เจิญไปร่วมหล่อเตียนนะ หล่อเตียนพรรษา แล้วก็ถวายเตียนพรรษา ถวายผ้าอาบน้ำฝนนะ หล่อเตียนในวันนั้น แล้วก็ถวายเตียนก็ถวายในวันนั้นนะ แก่วัดวาอาราม เก้าวัดเก้าวาตวยกั๋นนะ แล้วก็ถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่พระสงฆ์พระนิสิตนะ เป๋นร้อยเนาะ เจิญกั๋นได้ แผ่นเตียนก็แผ่นละ 39 บาทอีกอะ แล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนก็ผืน 99 นี่ เจริญปอน แม่อ้อย เจริญปอน กราบนมัสการเจ้า อ้าว สาธุ ฟังอยู่ล่ะ ฟังอยู่ เนี่ยก๋ำลังแล้ว เนี่ยขนมก๋ำลังแล้ว อ๋อ ล้ำละ ฮะ ว่าเนี่ยขนมแล้วไปหลายชุดละ โอ้ ได้แป๋งกี่ชุดอะ หลายชุดอะ โอ้ ได้หลับได้นอนกลางคืนนี่ เดี๋ยวถ้าได้ไปพุ้นก็จะไปเอาขนมไป ฮะ เอาขนมไปตี้พุ้นนะ ตี้วิทยาลัยสงฆ์ 26 เนาะ เจ้า เออ ดีก่ะ ดีก่ะ สาธุ สาธุ อันนี้หลานก็จะมาเอาผ้าควาน ดีละ อันนี้ก็จะเอาขนมเส้นแก๋งอะหยังก็ ขนมเส้นแก๋งเขียวหวานกับอันน้ำเงี้ยวไปเลี้ยงอยู่เนี่ย นี่ ตู้ของคุณมันได้เงินต้านนี่ เนี่ยหยัง ตู้ของงานอาจารย์มันได้เงินต้านนี่ มันจะได้เมนูเหมือนกั๋นกะ บ่เหมือน ก็บ่เหมือนก็ดี เอามาแลกกั๋นกะเนาะ เออ นะ มาเด้อ กะว่าจะไปนะ จะได้บ่ฮู้ ได้ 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 นะ เดี๋ยวทีนี้ นี่ ตี้ไปเจ้าไผก็จะไปอยู่ ได้ ได้ สาธุ สาธุ นะ ครับ เจริญปอน แม่อ้อย เจริญปอน โอ้ เจริญปอน เสียงไลน์ดังดีเนาะ เออ ตันสมัยตี้สุดอะ ในบรรดาศรัทธานี่นะ คนอื่นเปิ้นโทรโทรศัพท์ อันนี้โทรไลน์เอาอะ เออ ตันสมัย บางทีเฮาจะบ่โทรไลน์ บางทีก็สตางค์โทรศัพท์มี เฮาก็ใจ๊ไลน์นะ อ๋อ ใจ๊ไลน์เนาะ เออ ดี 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 ตันสมัยดี หื้อกับข้าวไปถวายจุยเน่อ อ๋อ วันอันนี่ล่ะ หล่อเตียนล่ะ เสาร์ เออ เจ้า เมนูอะหยัง บอกเตี้ย เมนูไผจะต๋ำน้ำพริกหน่อไม้ เออ ดีก่ะ ดีก่ะ บำรุงหัวเข่า เจ้า บำรุงหัวเข่าดี เออ ดี ดี เนี่ย ลำๆ มาสู่กั๋น สาธุ เจ้า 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 เจริญปอน เจ้า สาธุ สาธุ นะ พ่องก็จะเอาข้าวหม้อแก๋งหม้อมาหอมก็ดีละเนาะ มากิ๋นหอมตอมม่วนตวยกั๋น นะ เจิญจวนศรัทธาญาติโยมเนาะ แผ่นเตียนยังมีนักอยู่นะ เออ แผ่นละ 39 บาท นะ เขียนจื้อนั้นศรัทธาพร้อมด้วยครอบครัวก็ได้ เออ นะ อันนี้ก็ เอ้า เจริญปอน อันนี้ก็ตันสมัยเหมือนกั๋นแล้วเนี่ย เจ้า เจ้า ไอ้สาเจ้า เบาวิทยุก่อน เออ เดี๋ยวอู้กั๋นบ่ฮู้เรื่องอะ แม่มาให้ละ เออ เบาวิทยุ ตันสมัยเหมือนกั๋นแล้ว อันนี้ก็โทรไลน์ ตะกี้แม่นิตยา เออ โทรไลน์เหมือนกั๋น เออ เจ้า ลำเดียวลง เฮาจักอะ ฮะ เอาลูกอู้จักก่อนนี่ กับแม่บัวลอยอะ ใจ้กะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ อีแม่ว่าอีแม่จะไปลำได้ฟังตี้ แล้วอีแม่ใค่ฟังอันเฟซบุ๊กมันย่ำออกเนาะหลวงท่าน อ๋อ ออกก้า บ่ได้เป๋นเปื้อนกั๋นก้า มัน แล้วท่านยังส่งเป๋นเปื้อนให้แม่จิมหนัง อ๋อ เดี๋ยวส่งหื้อ ได้ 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 เจ้า อีแม่บ่ได้นัก เวลาเฮาบ่ได้ฟังไอ้นี่ สมมุติว่า บ่ตันฟังก็อย่างใดเนี่ย บ่ได้ฟัง ฟังก็อย่างใด ไปฟังเลย ได้ก้า ทุกวันเลย เดี๋ยวส่งหื้อ อ๋อ เจ้า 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 ตันสมัยเหมือนกั๋นเนาะ เจ้า เฮ้ เฟซบุ๊ก เจ้า นะ เจ้า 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 ภาษาเจ้า แล้วกี้ฟังเถิงต๋อนไหนอะ อ๋อ ฟังตลอดละเจ้า เออ ดีละ ดีละ อันนี้ฟังตลอดละเจ้า เจ้า สาธุ ดอกไม้หอม ดอกไม้หอมนั่นน่ะ เออ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า นะ เจ้า ดีละ สาธุเน่อ อยู่ดีมีสุข เจ้า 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 สาธุ เจ้า ศรัทธาญาติโยมพ่องก็กดติดต๋ามก็ได้นะ บ่เป๋นเปื้อนก็กดติดต๋ามก็ได้ฟังนะ เฟซบุ๊กไลฟ์ พานุวัฒน์ แสนคำ เน่อ พานุวัฒน์ แสนคำ ค้นเอาเต๊อะ หรือว่าสิริธรรมกำเมือง ลองค้นผ่อก็ได้เนาะ เออ นะ หรือจะฟัง สดนะ ใผมีเครื่องวิทยุก็เปิดฟังอี้ หรือออนไลน์ก็มีนะ เอ้า โทรมาได้แหม 064 949 5999 วันนี้บ่มีใผลู่อะนะ เพราะว่าตังเจียงใหม่นะ ละปูนนะ ตังเวียงป่าเป้ายังบ่มี บ่มีใผโทรมาลู่อะนะ เจิญฮับฟังกั๋นได้ ศรัทธาญาติโยมตังหลายนะ อู้เถิงวันตี้ 26 นี่ก็ เปิ้นจะมีก๋านแห่เตียนตวยเน่อ เออ มาฟ้อนนำเตียนตวยก็ได้ เวลาแม่เจ้าเลยนะ 9 โมงนะ เจริญปอน ฮัลโหล ฮัลโหล ไหว้สาเจ้า อ้าว แม่ เจ้า แม่มาลัย แม่มาลัย ปากใต้ อ๋อ เจ้า สาธุ สาธุ อ้าว เจ้า แม่ก็ฟังตึงวันนะ อ๋อ เจ้า สาธุ เจ้าเน่อ อ๋อ อนุโมทนา อนุโมทนา เจ้า เจ้า วันตี้ 26 เนาะเจ้าเนาะ ไปเน่อ เจ้า 26 นะ 26 เจ้า แม่ฮ่วมทำบุญไปหั้นละเจ้า อ๋อ แม่น แม่น เจ้า อนุโมทนา สาธุ สาธุ อยู่ดีมีสุขเน่อ เจ้า แม่ฮ่วม กับ เจ้า อยู่ดี มีท่านพระ ครูมาวนด้วย เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ เปิ้นอันแจ้งแล้วเหรอ สาธุ อนุโมทนาเน่อ เจ้าแล เออ สาธุ เจ้า เจริญปอน เจ้า สาธุเจ้า เจริญปอน ฮัลโหล เจริญปอน ฮัลโหล กลับไปสา อ้อ แม่ศรีกุล เออ เจ้า สาธุ สาธุ ชัดเจน ชัดเจน เจ๋นดีเจ้า เออ ดี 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 วันนี้ฟังหยัง ฟังหยังอะ วันนี้ฟังหยัง อู้เรื่องหยังเนาะ ฮะ อู้เรื่องธรรมะนี่กา คนใดมาไปปฏิบัติอะ จะเป๋นดอกไม้หอมก็ว่าดอกไม้บ่มีกลิ่น ดอกไม้หอมๆ นี่ จ้ะ ดีละ อั้นก็ปฏิบัติไปตวยนะ สาธุ จ้า อยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีสุข จ้า เจริญปอน นมัสการไหว้สา อ๋อ เจ้า ติดแล้ว ติดแล้ว แม่บานเย็น จับยังได้อยู่เนาะ ได้อยู่ ได้อยู่ เจ้า เศร้า เจ้า วันตี้เศร้าไปหล่อเตียนตี้ปู๊นเนาะ ปะกั๋นเน้อ จวนกั๋น เจ้า จวนศรัทธาสี่หมวดเก้าไปหลายๆ เจ้า ปิด ดับ ไอ้หยังก็ เบาเสียงวิทยุก่อน เวลาอู้อะมันสะต้อน เจ้า นั่น ไก่แม่มีหยังไปกิ๋นหยังไปสักอย่างเน้อ อ๋อ บ่เป๋นหยัง ต้องไปเอาตังหน้าเปิ้นเลอะ ขนมเส้นเนาะ มีขนมเส้นก็ อั้นพอดีโยมศรัทธาเปิ้นมาฮอมนี่ เปิ้น อ๋อ เดี๋ยวพระอาจารย์จะเอาไปเลี้ยง เจ้า เดี๋ยว แม่ไปหล่อเตียนแล้วก็ไปเลี้ยงหมู่ไปหาข้าเนาะ จวนกั๋นไปเน้อ ไป จวนกั๋น ไปตานผ้าอาบน้ำฝนตวยกั๋น ตานผ้าอาบน้ำฝนตวยกั๋น เจ้า ไปจ้าก็บ่ตันนะ จองก่อนก็ได้ เจ้า มื้อนี้เหมือนกันสักอู้มาตี้ผู้สูงอายุเนาะ ไหน บ่ได้ไป บ่ได้ไป อั้น ไปคราวก่อนแล้วเฮาก็เปลี่ยนกั๋นไปเน้อ เปลี่ยนกั๋นพร้อมแบบ สาธุ สาธุ เจ้า สาธุ สาธุ เจริญปอนเน้อ เจ้า เนาะ ขอบคุณศรัทธาเน้อตี้โทรหากั๋น รายการสิริธรรมกำเมือง โดยพระครูสิริธรรมบัณฑิต กำเดียวก็ฟังครูบาอาจ๋ารย์ต๋นต่อๆ ไปแล้วกั๋นนะ แล้วก็วันพูกนะ ลุกเจ๊าๆ มาฟัง รายการธรรมะยามเจ๊า โดยพระครูสิริธรรมบัณฑิตแหมช่วงนึ่ง ตีห้าเถิงหกโมงเจ๊าวันพูกนะ แล้วก็วันติ๊ดแหมกำ สามทุ่มเถิงสี่ทุ่มนะ สามทุ่มเถิงสี่ทุ่มเนาะ ก็มาฟังตวยกั๋น วันนี้ก็เอาละ เวลาหมด หมดเวลา ขอลวดลาศรัทธาญาติโยมนะ ไว้เพียงเต้าอี้ก่อนเนาะ ขอบคุณทุกสายตี้โทรมาหากั๋น แล้วก็ขอบคุณกับศรัทธาตี้ฟังตางเฟซบุ๊กไลฟ์ มีโยมหยังพ่องนี่ โยมศรีบาน ฟูพันธุ์ โยมไพลิน จันทวงศ์นะ แม่ไพลิน จันทวงศ์ โยมกรอุมา ปัญญาคำ โยมชุติการ รอดพยันต์ โยมบัวตอง อินสุวรรณ โยมต๋อยนะ ปู๊น อันนี้ตางภาคกลางปู๊นนะ โยมประยูร มังกร ด็อกเตอร์ทีนะ อาจ๋ารย์ด็อกเตอร์ที โยมนวลศรี มณีรัตน์ โยมพิสมัย ศรีเทพธำรงเนาะ โยมตูน ปัญญาธา โยมเพ็ญก็ฟังนะ ได้ติดต๋ามตางเฟซบุ๊กไลฟ์นะ ขอขอบคุณ อ้าว สายสุดท้าย แม่น้อย แม่น้อย เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่ฟังอยู่เนาะ สาธุ สาธุ ขอบคุณ ขอบคุณ กู้เตื้อนี่แม่ฟังนั่นแหละ บ่ได้โทร ดีละ ดีละ วันนี้ โทรละ โทรติดละ เจ้า คุณคือผู้โชคดีนะ เออ แม่เป๋นก๋ำลังใจ๋นะ ขอบคุณเน้อ แม่น้อยเน้อ สาธุ อยู่ดีมีสุข เจ้า อยู่ดีมีสุข เจ้า แล้วก็อนุโมทนาโยมสมควร ใจน้อยนะ ติดต๋ามตางเฟซบุ๊กไลฟ์ เอาละ เวลาหมด หมดเวลา ขอหื้อศรัทธาญาติโยมสาธุชนนะ ตี้ได้ตั้งอกตั้งใจ๋ฟังธรรมะอันใดเป๋นประโยชน์ก็เอาไปปฏิบัติต๋ามเนาะ จะได้จื้อว่าเหมือนกับดอกไม้ตี้มีสีนะ มีความงาม แล้วก็มีกลิ่นหอม ตวยนะ ธรรมะนี่ก็จะหอมติดเนื้อติดตั๋ว ติดต๋นเฮาไปกู้หนกู้แห่งนะ มีความสุขความเจริญ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง